Waama digge, beetote, wogeti noo rabbechina'o. Kaf Televizhiine qocoche saate haaniyana unecha giddetoon, haaniyana una tokki ciiroch beddach noo gogod demmo. Tamarshit Siiftaane noo tokkutu nabot. And shiichona kotet haane qiyoch no beshemmona. Kaf guude Biltsiginne Parti kore keto guude daqqona parti koce gatte wulleena'och iqqe uumiye arichon imoch danehe. Parti boona ishat andire shalligeena'on beqqimona digeena'on yeshiyona konji tarichoto no malletete. No shunaye Mirta Biran qannayi tano bete, dabbo ottabon. Tsiyoon taa gette yo kafi guude Biltsiginne Parti koce gatte wulle taane. Hanachilla hin xooboch harichiyo daamma waatina'o no 12 dubbiyona uche kateme qeejoche waat ubbe 17 no dechi beeroche waat koce gatte wulleena'one. Biltsiginne Parti koce gatte wulleena'o illa boonishich no imma beet harichiyo noochi Biltsiginne Parti biichi aanno bagit gubaa'ona bi kachit iroo beete. Ebi iroon dabbii wotta kechit yaaboo beete. Hin yaaboo shuunee toommoch heechin ebi beeto yaaboo toommoch gin shaddet andire mooyina'o beetete. Ebi andire mooyina'on ebi shuunon yaabi beet shuunee gatte wulleena'och arichiyoch boonesh wotta arichi desh boonesh yedechi beet xephe uumiyena'o ወይ መሰረታዊ ድርጅት noya beet na'o, hewaasena'on arichire boonesh iqqon boonesh uumiyemoch aroye illa wotta no ubbe nayina'o noochi parti bi yaabe beet yaabo amone bi getti beeto immon digenechi yaabo shuune toommoch bi hechemmoch, ubbe no nayo bi wullittinon bi kechemmoch, no parti aaf bi kechemmoch, no parti bi mare beeto biich iroo beete, iroon dabbii kechit wodde yaabena'o beetete. Ebi yaabena'o shuune toommoch heeyona aaf kechit parti bi tunemmoch boonesh heenon boone kechemmoch egetone. Boonesh ebi heenon keyire wotta deggechina'on boone kicemmoch gabo hallit harichoone iche beeto. Qaaba bi gime Itophiye maceenoch Wuraafe Public Service-ona Ashigaanne Uumiyo 2016 yiixe agene gawaate riporte toommoch qoodiyech kuxina'o danetocha qoppe xoobon gedditam. Ebin ciinnimona no shnayo Salamon Tasam qannayi tano betem, dabbo ottabon. Qeche baaton Wuraafe Public Service-ona Ashigaanne Uumiye Beere wulleno doono Asrat Adar gedditino tunemmona. No shooch Public Service-ona Ashigaanne Beero bi kocet gooroche tiijoona taato biich bi immit wullittinon ceeni hinnoona keyona bi qelli heenon kaachi toommoch danee beet taate koco tunon gettitone. Shuunena ubbe taate shuunechina'ochi shuunon mul beshiyoona shuune beeto tunon biriit wulleeno taate shuunechina'o boono doyit doye shaahoona shuune ariyoona ubbin tiqqet hinnoona biich tunem shuune kotoch shuuno bi hakkemmoch konjo ima shuune beeto tunon tiijjitone. Xoobo konjo bi geddito yiixe agenena'och gawaatet shuunena'on wotte ciinni qoppon gedona kuphe gaa'ona tiimmina'on beshon kuphi daamona nire gaa'ona tiimmina'on wotta waa beeti xeneqemina'och tachi shuunoch shalligon yeshena qannit xoobo tunon getona xoobon qechitone. Dabbiyoona Kafi guudo, Bench Shekoona Shekki guude Public Service-ona Ashigaanne Uumiye yaabena'o yiixe agene shuune gawaate riportena'on giddiitina'o tunemmona. Wuraafe Public Service-ona Ashigaanne Uumiye Beero bi yiixe agene shuune gawaate riportono giddiite. Kafi guude Public Service-ona Ashigaanne Uumiye yaabo bi giddiit riportona, guude xephoch beet 19 kocena'och kejje guudon desh bedda kindoona degoona dabbonon geddito bi tunoona, ebichommon 12 dubbiyena'ona kateme qeejjena'och gutte guudon desh bedda kindoona degoona dabbonon ebichommon qoppon geddito bi tuno, shuune ibaarechina'och iqqe uumiye harichon immito bi tunoona barbare qihena'o riportoch giddeteete. Shaahe hinnoono Bench Shekoona Shekki guudo boono riporton giddiitina'o tunemmona. Ubbe guudena'ona boono giddiit riporte hinnoona boono shuune gooroch kuphe ga'ona nire ga'ona timo hakkim shalligena'ono sheqqona giddiitete. Wuraafe Public Service-ona Ashigaanne Beere riporton doono Samuel Yohannis giddiitino tunemmona. Ubba giddet riporte toommocho xoobe qoodechina'o boono qoytoona shalligena'on shaadditete. Xoobe qoodechina'one tiit echena'ona shalligena'och xoobe yaabechina'o wochon immitete. Ciirocheno dabbim shuune kaattena'o toommoch goge mashaamon gedona ihaateo tooccito tunemmona. Xoobocho guude Public Service-ona Ashigaanne Uumiye yaabe wullena'on daakka barbare mosho ciinnim kuxina'o xooboch dane qoodetete. Madeekame baaron timootinoona ikkikke qiice toommoch gate daakko bekke beemo gettetem. Miret Maamich daakko beetem. No aaf yangi xabish yaa shabaattoch baare Madekame baaronam gabiyoch waat kemechino gettitommon ebiyaaf baaroy hadruchona maayaafino guta gatiyo daakko allone yitetam. Kafi Televizhinona yago geddit kemechino baare gabiyon beqqimono boono gettito beete. Baare gabiyo illa gondiyache and battiyeta giya beeta woddo gudda ciinan taane. Gin ciinnimmona aafoch woddo beete. Boono ceeggi beeti me gatiyooto na gaata woddo maggeemmo shaahache. Ebichinnoona bi dabbi emmoto na gaata illa bi gatiyommona oogocho oogoto ceeggi beete, kettocho kettona ceeggi beete. Mashaami giixo hakkeemmo shaahi. Hin baaron ciinnimona baakko beqinoto na gaawchi wadda baakko giite. Giixe waage huneton ciinnimona waago Yeerich gallato bada bella bu bi aqim aqimona girechocho beetocho aalocho tatona giddete, giito beqinoto na gaawchi bi gii qoroche. Andichona hanacho ciinnimota wodde aadde getono akkachon. Biyaans 700 che 1000 bedda baakko bete beremochen. Anta ugiya echanta ciineto, kette baakko shabatto bete, en shimitto bete, are damba wota gaawoto kawo kaffito, humoro bedda bete. Barbare mo baare usu qannit moona, qefoto no moko na beguno tona giite gatona. Ebish no la no aqimona indo bi kemano na to gaawe to Yeerich gallato beda. Baare gabiyon ciinnimona ashqaawona giddee shappoo bekke beeto tunono tiijjitetem. Giddee hinnoch shishet mooyone beeto. Shishet mooyone beeto. Beetooche nani goomi asho keme beeto mullos bechitoommo toonone. Baaro baareemmona doyeetommon wonneeno qocoon dufaanon ibaariyona shoodiyona iqqaallena hundegona baareemmocho ceego gidditetem. Baaro nokketi baare kanoos geejaanona. No baare mo konnane, betele no bi midikkemmo no yedeshi beet ashinon tookkanoche no beshagato iqqaallo beete. Noon baakkon iqqesho 700n kemehe ketto yaano beeto. Wotta aroche kaffito, humo no bedda kemehe. Ebin bulla mucce beeto beete. Ebichoche baaron no giyon tookka no beetona, no gisho no gona, aallon betele aallena'och. Am aalle shokki boone sheeyonna. Booshin no beecho qooda anoche tookka no ma anto no beshi gaatano dassi. Ebichoche halla bulla no macco halla beeta akkaabiya shogotone. Bi beeto mana, bi giyocho tone ba, bi geyo, bi wokkito no katinnitono, aalle iqqachina'on. Aalle no beecho giddinnoche. Booshin tookki no tookki bi beecho qoodi baare kadarasi. Tan tasabito, taachi aallena'o beete, beetina'o beete, booshin bulla sabasabire ta giyona tookki, booshin tookki, tookki ta booshin qoodire tookki baare buna Ebino hanachi gabiyona no gudda qayitommon, amaarito 1 kiilo 70 biroche shinnoch bedda, nacce duqqishoo 300ch bedda kechebeetona, mooko 300che 600ch bedda kechebe yagitem. Baakko emmisho bagona gattona, gisheche gatiyo daakkito tunon tijjit kemechino'om, boono iqqommona kemetino'o tunono gattitetem. Ebiye bago 5000che 15000na, emmisho 4000che 10000ch bedda, baakko 700che 1200ch bedda kecheto tunemmona, ebomono gabexo 12 biroche 15 biroch bedda kechon xaa'och hagga xiishoch akkiton. Ebiyeno gaasho ikkinne daqqo 130 biroch kecheto tunemmona, guttinne daqqo 100ch bedda keche echitem. Qefo 700che 800ch bedda kechetem. Ciirocheno. Kittinne gibene dabbechina'och ubba, uppe agetoch beetina'och waama made kaame baaroch galla, diggoona iiwoona shaggito tegetoch qaawi. Bulla kittinne imnete teqattaayena'on bulla waama made kaame baaroch ittoshin tookki no tookki ifta haggeto negetoshunna. Andotta maachi haane qihoch no beshemmona. Kaansere biiyona xuuxeyoch beetona dawiyoch gijja li wiro 1 biliyon doolare loteri xecho beetuno gettete. Bi danet gijjona beelle dawiye qoppechon yeshi dawiyemmo beetuno archete. Sky News kichit haanoch Fitsum Tashome. Oregon showe beecho tunet Cheng Charlie Saephan 8 natina'och kaansere biiyona irtebe yagito tunemmona bi iiwo wottemmoch meeti qicho geddibe yagite. Tunebani iiwe muccoye daakkona ikonomina iibariye hinneena'on qicho beshe irtoch gimo tuno archetone. Saephan kaansere biiyon biiyebe natina'on hadditano. Ebbi xukkon gaawe malloch shadditi hinno bi gifon qoppite gettete. Illa moyo ebine. Saephanna bi magechi boono beemi genjoch halli boono ariyaan kaattona loterin kuxxi shalligo waahe. Ebina cooqiribe gijjon tookki kichona kuttiyet. Bekkech bi ga'oche baddaha hammet bi shuunechi boono kuttit loteri shichon Saephanich bi daachimmona ishichen. Illa biliyeenero nooneyan. Ebino cooqirona tookkano beshihan. Tunebani eboomi emirikkimmano weemmone iqqi quyeto aallone. Tunebani ebiyo tunet decina woy gub Saephan bi shuunoch hammet bi shuunechin ixe haddoon yeshona ebiye damba shuunoch hammo ne waane quyaache getona emire hanono bich qodiye. Saephan bi danet mallon beegimmona bi gettommon loterin ta kuxxet gooroche kotti deggon qaawiyo. Ta kechi ashina'och qaawi moyina'on ceechanon qitayon agetona nuggushoch qollabe yagito taane ite. Qeyi heyanun bi qollo waayet Yeri dawiyoye beshotunet gijjon ixxona biinna bi magechicho immite. Guttena'on kichona taaksoye aaf 800 abba udde miliyone doolaron danemmina'o tunemmona. Kaanserona miixebe yagit Saephan beelle iiwe qoppechon taajjoch yammo bi yeshona bi kechi ashina'ono gaaweyinona bi deggemmocho yammo bi yeshon archite. Ketepa 3 biliyone doolaro tunet ebi gijjo kiinona mallecho gettit gijjo danito tunon qiho kichito Sky Newsne. Tophiyoch barbare kitaamitena'och qaawe gooroch dihibeet amiyo magge miixon bi shakkiyachemmoch shiiche meqqeqqe shuuno gabinona gawaati bi beemon haybe gawaatiye yaabe komishino arichite. Shago hakkim haybon kettiyoch macce digenon diciyoch daakkona shalligiyan haybo wushe yame qanno birete. Tophiye haane gaacoche danet qihon Tsiyon Taaddel giddiyemmine. Komishinereno Doktor Ambaasaadder Shifarraw Takle Maariyaami Tophiye haane gaacoch biritommon Tophiye Meteorology Institute kaaye xeppommon haduri qaawe goye xaa'e kitaamitena'och doyitoye damba tunem amiho diyeemmo tuno gettete. Ebi kitaamitena'och ambembe naboona shawaashena'o miixeyachemmoch shiiche qannona wushe shuuno gawaate beeto tuno birete. Shiiche wushe shuunon toociyoch shakkiyoch daqqi daqqona beet gibra haylo kociyona barbare shuunena'on gawaati beeto tunono biritone. Kettoye damba tunem amiho shakki beet ambembe naboona gomina otoommoch beddaha miixo shago hakkeemmoch goye qiicena'ona barbare qaawi moyina'on shiichi shaggeemmoch tuniyo malletetone. Aachi gaxe kitaamitoch beet macce kuxina'on woraafoona kociyona barbare kitaamitena'och shaddo ebommono dabboona qayo gi beeto tunono gettitone. Wochi wochi ambembe miixoch dihibeet kitaamitena'och kuxiyani biishe kaatte imoch federale taato barbare gattena'ona tune kociyona shuune beeto tunono shalligichitone. Yeshiyono qaawe amiho gooron quye diho gaawe malloommo gaachiyona yetinoch heechiyo qaammo tunono shalligichitone. Qaabab Gimi Tophiye maccena'ochi woraafe haybe gaabbe yaabe komishine komishinereno Doktor Lemma Messeli woraafoona qaawe maayo shakki beet kitaamitena'och magge amihe naboona miixo shagachemmoch shiiche qanno gi beeto tunon biritone. Baroona wotta angeshe kitaamitena'och showe shoko shagachemmoch ebi kitaamitoch be macce kuxina'o meqqeqqo geddemmocho digenechiye shuuno gawaatiyono arichitone. Halliyoch hakkim hayboon kettiyoch macce kuxina'och digenechiyoye besheta shalligiyani hayboon wochoch yamo qannono biritone. Oogetina'ona shuchetino dabbechina'o. Hanachich yechano geddat hane qeena'o dabbe beet shagitina'on shaahiyetem. Hane na'on aabona ciiroch beddachino geddato. Tamarshet seftanech no qannona yagoch geddemmoch oogatno atallone digge gooro tunabo.